Jera laku anak koe. Jera cok hang. Mace pari peang leso mu hang itu. Mate kudu kolang ko cok. Nia anak koe itu ga? Ngo benta ke na. Ngo benta, benta. Aku kudu bina tung anak koe itu. Jera cok nama mulu. Abe na dolong hio. Ha na? Mai mole toko lo'o se rosom. Bulit ba, bulit eta. Gilang, bale mai musi, Gilang. Ku co'o kole, mama? Ku co'o ta, mama? Ai, reme di'an toko ho'o. Ai. To'o ba mai, bale mai musi. To'o mau salam nana. Ku co'o de, papa? Emat reme di'an toko. Gilang na, Gilang mai he ga. Iya, co'oy papa? Ai. Ce'e ne me. Ce'e. Lonto pa. Lonto man. Amang salam. Lonto pa ga na. Papa, sala apa ge bo? Itu lagi kursi. Lonto pa semen. Iya, lonto pa semen. Ole, papa, mau lonto pa semen ko? Ai, tara. Ai, ai. Ku co'o de ta? Ai. Entar itu kita nuk sanang terus rum itu. Nice. Kudu co'o, kudu co'o kole? Nuk sanang rum, Gilang. Apa tepan rawa? Oh no! Apa de bo ta, papa? Toe bae mati. Ai, sala apa kung apa aku ga? Ai. Ini yang ngaran hang. Tara pari peang leso hang ga? Magic, magic, terminal, terminal. Ha? Ai. Inai ite ta jera pande kolang hang me, papa. Itu tara pari peang leso laku hang itu bo. Ai. Oe, butam. What? Hang le rum hang itu peang ga. Aku mau radar ram ga. Ampun. Ta mana ta nu, asi ke rugi bain anak hio ga. Sain anak koe ce mongko. Eme hau kole, bela bodok laing hau kole, tara nenggon anak hio. Bela terus lah, besok kole rugi laku. Ta nana, urus kat baik itu. Ai, asi ga. Aku ta, mama, bela kaku lite mama. Rugi terus kaku lite papa e. Ai, bela aku ta mama. Ai. Bike ranga de, mata. Tua mole baik itu. Ai co'o de HP kina impe.